গুগল, আচ্ছা ভাইয়া, ইলিশ মাছর হল্লা হাইবো, কেন রান্দন হই দে। গুগলে হদ্দে অরি, ইলিশ মাছ 6 কেজি, হদে 1 কেজি, 1 কেজি ইলিশ মাছর লই আধা কেজি ফিয়াজ ঢালি দে, 1 কেজি সয়াবিন ত্যাল ঢালি দে, আধা কেজি রসুন ঢালি দে, আদা ঢালি দে, ফিয়াজ ঢালি দে, ঢালতে ঢালতে 1 কেজির উয়ারে 10 কেজি জিনিস দি ফেলে ঢালি। হদে 1 কেজি ইলিশ মাছ লই 1100 টিঁয়া, জিনিস গিয়ে 2000 টিঁয়া। হদে 3100 টিঁয়ার হানা, হদে এল্লে মজা অইবু, যেল্লে রান্দি টিঁয়া লই মেল্লে করি, জামাই আসি 8 কেজি, হদে বেশি খুশবু না? হদে মা খুশবু অইবু না। ইন স্পেশাল রান্না, চাইনিজ রান্না, স্পেশাল রান্না। বউর কারণে এত জামাই আরো খুশি ফুলি গিয়ে গই। একবারে খুশি অই আতে যাতে গালত দিয়ে আঁ করি লই। গালর ভিতর ঠোরো দি আ। হদে গিলিবা না গিলা না, হদে আ। গিলা না, আ। হদে কেঁডা বাজ্যে বলে, হদে না। বাইর কর, বাইর কর, বাইর কর। যেত্তে বাইর করে যে হদে, আইয়া তোর লই তুই এক্কানা হাই চা। যেত্তে ইতি গালত দিয়ে, ইতি হদে কি রে, হদে আঙ্কাজু। হদে বিয়াগ্গিন ত দি, নুন ত ন দি। কি ন দে দে? নুন মাত্র। কি ন দে দে? হদে আইফোনে দামি দামি বেক্কিন দি ত হয়, দুটি আর নুন দিত ন হয় না। শরিয়তে হদ্দে যেই মাইয়া ফোয়াত্তুন নমাজ নাই, কোরআন নাই, জিকির নাই, মা বাবর সেবা নাই, স্বামীর খেদমত নাই, স্বামীর মা বাবর ইজ্জত নাই, মুস্তাফার আদর্শ নাই, ইবে মাইয়া ফোয়া না, ইবে লজ্জা ছাড়া, ইবে নুন ছাড়া তরহারি যেল্লে, যিবেত্তুন হায়া নাই মাইয়া ইবে এল্লে, ঠিক কিনা? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على وليهما. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز وجل في شأن حبيبه ومحبوبه تعظيما له وتوقيرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على যারা বইস্যোন বিয়াক্কুন নবীর উম্মত ন না? নবীর উম্মত অইলে জান্নাতর বাগানত বই নবীর উদ্দি দরুদ শরীফ ফড়িবো দে আওয়াজ ইবে বড় অইবো দে না ছোড়ো অইবো দে? যারা বাদ দি আছে আঁরা কি তারারে ফিডি ফিডি আনিত্তে যুম না? মুসলমান, ইন্নাল্লাযীনা আমানুর মিসদাক। কেউ যদি নিজরে মুসলমান দাবি করে, ইবের হাজ ওয়া আমিলুস সলিহাত, ভালা হাজ গরন, ভালা হাজত আইয়ুন, ভালা হাজত বইয়ুন, তে ভালা হাজত বইলে লাভ কি? কানাত লাহুম জান্নাতুল ফিরদাউসি নুজুলা, আষ্টউয়ান জান্নাতর সেরা জান্নাতুল ফেরদৌসুত আল্লাহ আঁরারে বাসস্থান গরি দিবো। বরাবরই হঅ। তো যারা বাদ দি চার দুয়ানত ঢুকি চা চাবার, আবুল বিড়ি, আকিজ বিড়ি টানের, ফান চাবার, রাস্তার ডাগদি বই বই উমরপুরর নান বই লই, ইতারা কিন্তু আইবো না। খাইবো দা হারা যারা নবী মুস্তাফার মিলাদ সামিয়ানাত বইবো। আল্লাহ বিয়াগুনরে আদব লই আই বইবার লাই তৌফিক দাও। আমিন। এক্কানা বড় গরি খরচ আই। সালাতুন ইয়া হামা কুরআন বতৌসিফি মুহাম্মদ বরু নাজিল চিগুয়ম ওয়াসফে আহমদ সালাতুন ইয়া। আজিজুল হক চিগুয়ে নাতি আহমদ তাআদ্দবিয়া কলম দর শান আহমদ সালাতুন ইয়া। সালামি শের বন্দু জনাবাস রসদ হরদম হাজারা গুলাম শাহ সালাতুন ইয়া। আমনা তুঝকো মুবারক শাহ কি মিলাদ হো, तेरा आंगन नूरी भर की, घर का घर सब नूर है। साला दुनिया। इस तरफ जो नूर है तो उस तरफ भी नूर है। ज़र्रा ज़र्रा सब जहां का नूर सी मामूर है। साला दुनिया। नूर मुहम्मद सल्ले আলা, তুমি বাদশার বাদশা, কামলি ওয়ালা, নূরে মুহাম্মদ। তুমি তরানেওয়ালা নবী বাচানি, তরানেওয়ালা নবী বাচানি, আব্দ কুমা বুঝি মিলানি ওয়ালা, কাবার কাবা তুমি মদিনাওয়ালা, তুমি বাদশার বাদশা কামলিওয়ালা, নূরে মুহাম্মদ তুমি بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. وقال الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى. وقال الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. ورفع بعضهم درجات. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من أحب شيئا أكثر ذكره. رواه الطبراني والبزار والحاكم عن أبي عيسى. هذا حديث صحيح بالإسناد. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: هذا جبل يحبنا ونحبه. رواه الطبراني. وصدق رسوله النبي الحبيب الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مولاي رب صل وسلم وبارك عليه. চিটিংগে হইলে অসুবিধা না? তারফরে যে সাধু ভাষা বিয়াগুনে গুনছি, আঁইও সাধু ভাষা শুরু গরি। ঐতিহ্যবাহী চকরিয়ার অন্তর্গত কৈয়ারবিল ছোয়ালিয়া পাড়া আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাতের ব্যবস্থাপনায় দাওয়াতে ইসলামী বাংলাদেশ এবং এলাকাবাসী প্রবাসী ভাইদের সার্বিক আর্থিক শারীরিক সহযোগিতায় প্রতি বছরের ন্যায় এবছরও চতুর্থবারের মতো অধিক জাঁকজমকপূর্ণ আমার নবীর বেলাদত বা সাআদত পবিত্র ঈদে মিলাদুন নবী, সবাই পড়েন সাল্লাল্লাহু। যেই মিলাদুন নবীকে মানা না হলে, মিলাদুন নবীর শানে গুস্তাখি করলে সেই কাফের হবে। সেই নবী শামসুদ্দোহার বেলাদত শরীফের এই মহান আজিমুশ্শান মাহফিলে দুদিন ব্যাপী আজ প্রথম দিবসের মান্যবর সদরে জলসা সভাপতি শিলখালী শাহ রশিদিয়া খানেকা শরীফের মান্যবর পীর সাহেব কিবলা, আশিকে রসুল, ফানাফির রসুল, আলহাজ হুজুর হাফেজ মাওলানা সাবের আহমদ রশিদি সাহেব কিবলা মুদ্দাজিল্লু। আজকের মান্যবর প্রধান উপদেষ্টা আশিকে রসুল জনাব মুনাইম ইসলাম চৌধুরী সাহেব, প্রধান অতিথি জনাব মোহাম্মদ আলম সাহেব, জনাব হুমায়ুন কবির সওদাগর সাহেব, যিনি আমার আগে কোকিল কণ্ঠে আদিল্লা ভিত্তিক বড় প্রাঞ্জল ভাষায় আলোচনা রেখেছেন, ফাজেলে নওজোয়াঁ, তুতিয়ে জবাঁ, শায়েরে জমাঁ, মোহাম্মদিয়া মাইমুনিয়া সুন্নিয়া মাদ্রাসা হোয়ানকের মহেশখালীর প্রতিষ্ঠাতা পরিচালক হযরতুল হাজ মাওলানা ফরিদুল আলম রজভী মুদ্দাজিল্লু। ওনার আগে যিনি আলোচনা করেছেন, আপনাদের এই ছোয়ালিয়াপাড়া বাইতুল মামুর কেন্দ্রীয় জামে মসজিদের মান্যবর খতিবে মুআজ্জম, ফাজেলে নওজোয়াঁ, ওয়ায়েজে খোশ বয়াঁ, মুজাহিদে মিল্লাত হযরত মাওলানা মোহাম্মদ গোলাম মোস্তফা রিয়াজ কাদেরী সাহেব, মঞ্চে আসীন মুতাবার উলামায়ে আহলে সুন্নাহ, সামনে বসা বাবার সমতুল্য মুরব্বিয়ানে কেরাম, সমবয়সী ভাইয়েরা, আমার টগবগে যুবক ছেলেরা, ছোট্ট মাসুম বাচ্চারা, মাইকের আওয়াজ শুনছেন পর্দানশীন মা বোনেরা, আমি আরেকবার মোহাব্বতানা সালাম দিচ্ছি, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। মহান মালিক রব্বে করিমের দরবারে শুকর আদায় করছি, যে আল্লাহ এত বড় বিশাল কৈয়ারবিল নামক জমিন থেকে হাজার হাজার মুসলমান হতে শয়তানের বন্ধু নামের মুসলমানগুলাকে চায়ের দোকানে রেখে, শয়তানের বন্ধু নামের মুসলমানগুলাকে আড্ডাতে রেখে এবং দইয়ুস মুসলমানগুলা, বউয়ের কথায় ঘর থেকে বের হতে না পারা স্বামী নামক কলঙ্ক যুবকগুলা, যারা ঘরে শুয়ে আছে আর আড্ডাতে আছে, আর যাচাই আর বাছাই করে মুমিন বানিয়ে সত্যিকার মুসলমান করে, وجاهدوا في الله حق جهاده, এই আয়াতের মিসদাক কনকনে শীত উপেক্ষা করে, আরামের ঘুমটাকে হারাম করে, আরামের তোষক ছেড়ে মাটিতে বসার যেই সুযোগ আল্লাহ আমাদেরকে দিয়েছেন, সেই মুনিবের দরবারে আমরা শুকর আদায় করছি। জবান খুলে একবার পড়ি আলহামদুলিল্লাহ। সাথে সাথে যে নবী না হলে কায়নাতের কিছুই হতো না, যেই নবীজির লকব, কোরআনটা খুলুন না, ইয়াসিন, যেই নবীর লকব কোরআন বলছে মুজাম্মিল, যেই নবীর লকব কোরআন বলছে মুজাম্মিল, যেই নবীর লকব কোরআন বলছে إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا, যেই নবীর শান কোরআন বলছে, ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك, যেই নবীর শান কোরআন বলছে, وأما بنعمة ربك فحدث, যেই নবীর শান কোরআন বলছে, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين, সেই নবী শামসুদ দুহা, বদরুদ দুজা, নুরুল হুদা, উম্মতের কান্ডারি, নবী মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়াসাল্লামের রওজা পাক সোনার মদিনা জানাই লক্ষ কোটি সালাত সালাম। ঈমানি কণ্ঠে আরেকবার পড়ি আলহামদুলিল্লাহ। আপনাদের শুকরিয়া আদায় করছি। তোমারা আইস্যু দে না আল্লায় আইন্নি দে? এলাকার ভিতর আরো মানুষ আছে না নাই? আর বুড়ো বাপ এলাকার ভিতর বেগ্গুনে মিলি 17 জন না? বুড়ো মানুষ এলাকার ভিতরে বেগ্গুনে মিলি 17 জন না? না আরো আছে? একটান হবরত, একটান দুনিয়াত, আইজো বউর মোহব্বতত ফরি, আর দাদিত্তুন অনুমতি নঅ ফাইলেই ঘরত্তুন বাইর নঅ ফারদে হতুন আছে না নাই? আর এক্কানা বড় গরি। এই এলাকার ভিতর জোয়ান ফুয়া শুধু এখন আরো আছে। তে জুনে মার, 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 হয় ফ্রি ফায়ার খেলের। খেলানোর তাবিদি ফিরের সময় ফিরে হাবরদে বেশি, ঠিক কিনা? আর একটা আওয়াজ করে। আল্লাহ এলাকার মা বোনদেরকে আম্মাজান খাদিজাতুল কুবরা বানিয়ে দিন, আম্মাজান ফাতিমা বিনতে রাসূল বানিয়ে দিন। যাদের স্বামী, যাদের ছেলেগুলা ঘরে আছে, তাদেরকে আদর করে করে কিছুক্ষণের জন্য জান্নাতের শামিয়ানায় পাঠিয়ে জীবনটা পরিবর্তন করার তৌফিক দান করুন। আর একটা আওয়াজ করে। আমি তো ছোট মানুষ, দেখতে পাচ্ছেন। আমি চট্টগ্রামের ভাষায় গাইগতি করলে সেরা সুরত হালা, গলা চিবে দিব, আগে বাগে দেখতে লাগেদে বাঙ্গা। আঁই হনো আঁর ফরিদুর মতো সুন্দর গরি টুন টান দি ফাইত্তাম ন। এরফরেও ফুয়ালে আঁর আরিফ তারা আঁরে এক্কান দুইয়ান বিষয় নয় যে, বেগ্গিনে আঁই গনি সাইদে শুনোয়ান বিষয় দিয়ে। বেয়াগ্গিনর সময় অইলদি 1 ঘন্টা, 1.25 ঘন্টা। কিয়া? 12টার ভিতর মাহফিল শেষ, এনো শেষ। ইতারা হইলেও চইলতো নু, এনো অইতো নু। কিয়া? সারা রাত মাহফিল অইলু, ফজরর নামাজ যুদি না পড়ো, এই মাহফিলর হনো দরহার? আস্তে গরি, হনো দরহার? এই অনুপাতে আঁই কোরআন শরীফর 70 আয়াতে করিমা ফইজ্জি। উগ্গ সূরা শরীফ পড়ছি। এই আয়াত এবং সূরা শরীফের আলোকে আমি আমার আলোচনার ইতি টানার আশা করছি। আমি যা বলি, যা শোনেন, আমাদের উভয়কে তা আমল করার আল্লাহ তৌফিক দিন। আমরা সবাই মুসলমান। এখন বর্তমান প্রেক্ষাপট, পৃথিবীর মুসলমানদেরকে وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, সবাইকে ঐক্যবদ্ধ হয়ে আল্লাহর দেওয়া আমানতের রশি, দয়াল রসুলের আদর্শের উপর ঐক্যবদ্ধ হওয়া দরকার, ঠিক কিনা? একজন ওইদিকে, একজন ওইদিকে না গিয়ে সবাই ঐক্যবদ্ধ হয়ে মুসলিম উম্মাহকে এক জায়গায় এনে ইহুদি, নাসারা, খ্রিস্টান, বাতিলদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হয়ে মাঠে ময়দানে ইসলামের খেদমত করাই হলো বর্তমান মুসলমানদের কাজ, ঠিক কিনা? কিন্তু আজকে মুসলমানগুলা ঐক্য হতে পারছে না কিছু উল্লু কা পাট্টার কারণে, ঠিক কিনা? কিছু উল্লু কা পাট্টা সমাজে এসে সমাজে বিভ্রান্তি করে, দয়াল নবীর শানে কটূক্তি করে, আউলিয়ায়ে কেরামের শানে কটূক্তি করে, এই কটূক্তির কারণে মুসলিম সমাজের ভিতরে অনৈক্য আর ঝগড়া ফসাদ সৃষ্টি হয়। আসুন না, এগুলা পরিহার করি, আল্লাহকে আল্লাহর মতো করে চিনি, দয়াল নবীকে দয়াল নবীর আদর্শ দিয়ে বুঝি। দিয়ে ফিসাদি, কি কোরআন শরীফ, কি দিয়ে? বুকুত লই ফাটাইয়ে, ইবা ফরিবি দি। এহনর মা বাফে নিজর মাইয়াফোয়ারে কোরআন শরীফ দে না? ইয়া হাতহাজি, হামতা ন শিকস, কিরিবি, ধর, ওগ্গো আইফোন লই যা। কি ফোন লই যা? আইফোন লই যা। তো কি দাম? ইবা থবাই দি, আরেক্কানা বড় গরি হঅ। এইল্যা মাইয়াফোয়ার ফেডত দিয়েরে অলি আইবো না? অলি আইবো না? ইবাত্তুন অলিয়া মত আইবো দে। হন আইবো দে? টা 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 টা, টা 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 টা, টা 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 টা। হদে কিরে ফুয়া ব্যাং গরের? হদে ফুয়াইবের মা ফুয়ারে ফেডত লইয়েরে ইন্ডিয়ান ল্যাংটা গান সাইয়ে দে। জুম্পলি কা জামা জামা। হদে ফোয়াইবে আইয়ের মারত্যে গুমুর গুমুর গরি। এতাল্লাই তো ফোয়ার হাতে যুদি হনঅ মা মাইর হায়, বাফে যুদি মাইর হায়, বুঝা লাইবো দে, এগিন মা বাফর ফেডত লইয়্যে দুষ, ঠিক কিনা? হই, গৌসুল আজমর মা তো গৌসুল আজমরে দুনিয়াত আনিয়েরে সম্মান দেখিয়া, আর গৌসুল আজমর মা গৌসুল আজমরে ফেডত লই 18 ফারা কোরআন ফইজ্জে দেই, আর গৌসুল আজমে 18 ফারা মুখস্থ গরি দুনিয়াত আইস্যে। বড় গরি হ। আর এক্কানা বড় গরি। এতল্লাই সৎসঙ্গে, অসৎসঙ্গে, এলা তুমারা ভাবো ওগু হক্কে যাবে, আল্লায় হেদায়েত গরুক। হষ্ট গরে ফারলাম। ও মারে, 12টা বাজে শেষ। সারা দুনিয়া কি বিষয় দিয়ে শেষ গরিবা আছে না? উগ্যুয়া মাইনষরে এতেন বিষয় দিলে এতেন বিষয় হইতারে না। এই আঁর বিয়েলে ফারদিনে আঁই, ইতারে আঁই, আগে আছিল দি আরিফুল ইসলাম ফকির, ইয়া ডাইরেক্ট ফকির আরিফ বুঝে। কিয়া? যিবা মুস্তাফার প্রেম সাগরর ডুবুরি অয়, ফানাফির রসুল অয়, তোঁয়ারাও অইত্তারিবা, বেগুন ফরি যাবুই। ফরমানি নিজর আমিত্বরে মুস্তাফার কদমত কুরবান দো, জানিয়ান মুস্তাফার লাই কুরবান দো, গোটা জমিনিয়ান তোর কদমর তলে আজিব, ঠিক কিনা? আর এক্কানা বড় গরি হঅ। মুস্তাফার প্রেমত যুদি ডুব দিত্তারো, সিদ্দিকে আকবর অইবে, ওয়াল্লাযিনা মাআহু। মুস্তাফার প্রেমত ডুব দিলি, এবার সৈয়দনা ফারুকে আজম অইবে, আশিদ্দাউ আলাল কুফফার। মুস্তাফার প্রেমত ডুব দিলি ইবে সৈয়দনা উসমান জিন্নুরাইন অইবে, রুহামাউ বাইনাহুম অইবে। আর যুদি মুস্তাফার প্রেমত ডুব দিত্তারো ইবে মাওলা আলী শেরে খোদা অইবু, তারাহুম রুক্কাআন সুজ্জাদা। বড় গরি হঅ। صلاة يا বউত রাতিয়, না তো হষ্ট অর। আসলে আঁই ওয়াজ মাত্র আরম্ভ গইজ্যি দি। আর এন হদ্দে বাজে, আঁই তো জানি। উন ইতারা বুড়া মানুষ, হষ্ট অই দের গুট্টু অই দের গুট। উন দি আঁর বাপ বুড়া মানুষ, ই বয়সিক মানুষ, আঁই জানি। ই বয়সে বইলে দে, আজ দেখুন বেগুন বুড়া বুড়া মানুষ, ইয়া আল্লাহ দিলি, আঁই ফইলে হদি 17 জন, ইয়া, আঁই এদু গনি ফেলাই দি বেগ 32 জন। আল্লাহ দি বুড়া বাপ আগি। মানুষ যুন আইস্যে, উন আইস্যে দে না, উন ফানাফির রসুল আইস্যে দে, ঠিক কিনা? আর এক্কানা বড় গরি হঅ। মোমেন, মন্নান লাগাই দঅ, শেষ ওয়াজ, ইন্না আ'তাইনাকাল কাউসার। ও নবী, নিশ্চয়, নিশ্চয়, আঁই আল্লাহ অনে নবীরে কাউসার দান গইজ্যি। ইয়ুতুর মাদ্রাসা হাছে আছে, উজুর তানা, আঁরার ফোয়ালরে ফরাইবার সময়, ও যুবকঅল, ইংরেজি ফরিবার আগদি ইংরেজি গ্রামার শিখে, বাংলা ফরিবার আগদি বাংলা গ্রামার ফরায়, ঠিক তেমনি ভাবে আরবি শিখিবের আগদি আরবি গ্রামার শিখে, এন্ডে ইন্না, আন্না, কাআন্না, লাইতা, লাকিন্না, লাআল্লা, এগুন হুরুফে মুশাব্বা বিল ফেল, তাকিদর লাই, গ্যারান্টির লাই, নিশ্চয়তার লাই। আল্লাহ গ্যারান্টি হদ্দে নবীরে, নিশ্চয়, নিশ্চয়, অনে পেরেশান নঅ অইয়ুন, মনক্ষুণ্ন নঅ গইজ্যুন, নবীরে, আঁই আল্লাহ অনরে নির্বংশ নঅ গরি বরঞ্চ নবী, আঁই অনরে কাউসার দান গইজ্যি। কাউসার শব্দর 4 নম্বর অর্থ নবীরে রফাতু যিকরা। ও নবী, আঁই অনর শানরে বাড়াই দি। আর এক্কানা বড় গরি হঅ। এতাল্লাই সাহাবি ফুছ লঅদ্দে, নবী, কিয়ামতর মাঠত আঁরা অনে নবীরে হন্ডে তুয়াইয়ুম? আঁর নবী হদ্দে, আঁরে তিন্নান জাগাত তুয়াইবা। এক্কান কাসিরাত, ফুলসিরাতর ফরত তুয়াইবা দে। ও সাহাবিয়ন, 30,000 বছরর রাস্তা, চুলুত্তুন চিয়ন, খুরুত্তুন ধার, নিচদি জাহান্নাম। তোঁয়ারা ফার অইতে হষ্ট অইবো দে। এত কঠিন ফুলসিরাত, এই ব্রিজ এহেলা এহেলা যমুনা পদ্মা সেতু ফার অইতে হষ্ট লাইবো, ডর লাইবো। এহেলা এহেলা ফার অইলি সামান্য উগ্গো, ওই আঁরার শহরর মধ্যে লালখান বাজারত্তুন এয়ারপোর্ট পর্যন্ত উগ্গো ফ্লাইওভার এই 16 কিলোমিটার। এহেলা যদি আইয়ু, তোঁয়াত্তুন ডর লাইবো। ও ভাই, ডর লাইবো যে কিয়া? চোর আছে, ডাহাইত আছে, হাইজ্যাকার আছে, মস্তান আছে, ডর লাগিবো। আর কিয়ামতর মাঠত একেবারে 12 সূর্যর তাপ পড়িবো দে, চুলুত্তুন চিয়ন এক্কান ব্রিজ, যিবার নিচদি জাহান্নাম, যিয়নরে আল্লায় 1000 বছর জ্বলাই লাল অইয়ে, আবার 1000 বছর জ্বলাই সাদা অইয়ে, আবার 1000 বছর জ্বলাই হালা অইয়ে দে, এই হালা ঘুটঘুট্যা হালা জাহান্নাম। হনিকে হনিকে দেখতে নঅ দে। এই ফুলসিরাতর ফরত আঁই নবীরে তালাশ গরিবা। নবীরে, কি হল্লাই? আঁই নবীর মোহব্বতত বসিলা দে। কিয়ামতর মাঠত আঁই নবী তোঁয়ারারে আতে ধরি ধরি, ওয়ালাকিন্নাহা লিল মুজনিবিনাল খাত্তাইনাল মুতালাফিসিন। আঁই তোঁয়ারারে টানি টানি জাহান্নামত্তুন তথা ফুলসিরাত ফার গরি দিয়ুম। জিব্রাইল আলাইহিস সালাম হদ্দে নবীরে, ইয়া রাসূলুল্লাহ, আঁই জিব্রাইলে 24,000 বার অনর কদমত আইস্যি দি, নবীরে অনরে দেখি দি, অনে নবী শুধু রব্বি হাবলি উম্মতি হই দে, উম্মতর লাই হান্দন দে, নবীরে, কিয়ামতর মাঠত আঁই জিব্রাইলর 600 খানা ডানা আল্লাহত্তুন অনুমতি লই খুলি দিবাল্লাই হইবান। ও জিব্রাইল, কিয়া? নবীরে, কৈয়ারবিলর মানুষঅল ফুলসিরাত ফার অইতে হষ্ট অইবো দে, আঁই জিব্রাইলে আঁর ডানা 600 খুলি দিয়ুম, অনর উম্মত উনুরে তুলি তুলি আঁই বিদ্যুৎ বেগে ফুলসিরাত ফার গরাই দিয়ুম। সাহাবি হদ্দে নবীরে, ফুলসিরাতর ফারত যদি নঅ ফাই? আঁর নবী হদ্দে, আঁরে মিজানর ফাল্লাত তুয়াইবা। উম্মত, তোঁয়ারার গুনার ফাল্লা ভারি অইবো, নেকির ফাল্লা হালকা অইবো। জাহান্নামর ফেরেশতা টানি টানি জাহান্নামত যন নিবার সময় আঁই ডাক দিয়ুম দে, ও ফেরেশতা থিয়া থিয়া, আঁর উম্মতরে হন্ডে লই যঅর? ইয়া রাসূলুল্লাহ, অনর উম্মতর গুনার বোঝা ভারি, নেকির ফাল্লা হালকা দেই, ইবা জাহান্নামি, জাহান্নামত নিদ্দি। আঁর নবী হইবু দে, আঁই নবীর সাম্মদি আরেকবার পাল্লা দে সোনা, আরেকবার পাল্লা দে। ফেরেশতা হদে আল্লাহর হুকুম ওয়া পড়িবু, আল্লায় হুকুম দিবু দে ফেরেশতারে, আঁর নবী যিয়ান চার ইয়ান গর। আবার যেত্তে পাল্লা দিবু, আঁর নবীর গো বালাম আছে। এই দেশর জন্য সরকাররতু গো আদমশুমারি বালাম আছে, বেসরকারি বিরোধী দলরতুন আদমশুমারি বালাম আছে, আল্লাহতুন জাল্লা বান্দার বালাম আছে, আঁর নবীতুনো উম্মতর বালাম আছে। আঁর নবী খুলতে খুলতে 2025 সালত 6 জানুয়ারি আঁর নবী দেহিবু দে এন্ডে তোঁয়ারা বই বই নবীর মুহাব্বতত হান্দিলা, এক ফোড়া চকুর ফানি ফজ্জিল। আঁর নবী ডাক দিবো দে ফেরেশতারে, আবার পাল্লাত তুল সোনা, আবার পাল্লাত তুল সোনা। পাল্লাত যেত্তে দিবো, আঁর নবী হাগজ্জান ফাড়ি লই নেকির পাল্লাত যেত্তে দিবো, আছিলা দে জাহান্নামি, বনি যাইবা দে জান্নাতি। নারায়ে তাকবীর। আল্লাহু আকবার। নারায়ে রিসালাত। ইয়া রাসূলুল্লাহ। আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাত। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নঈমী হুজুর। পিয়ারা হাজরিন, ও নবী, এন্ডে যদি ন পাই? আঁর নবী হদে আঁরে হাউজে কাউসারর ফারত ফাইবে। আঁর উম্মত ফানি ফানি গরিবো দে, আঁই নবী সইজ্য গরিত ফাইজ্জুম না। আঁই নবীয়ে 61 হিজরির কারবালার জমিনত আঁর হুসাইন যদি হইতু, অ ফোরাত, আঁই হুসাইনর তাবুর ভিতর চলি আয়, ফোরাতর ফানি বেগিন চলি আইস্তু, কিন্তু আঁর হুসাইনে ফোরাতর ফানি ন চায় কিয়া? আঁই নবী চাইতি, আঁর হুসাইনে 5 দিন ফানি ন খাই হষ্ট কানা ভুগ গরক, কিয়া? কিয়ামতর মাডত আঁর উম্মতর হষ্ট বুঝিবো। আঁই নবী আঁর হুসাইনরে লই আঁর উম্মতরে হাউজে কাউসারর ফানি ফান গরাইও। আর এক্কানা বড় গরি হো। উমেনু। আল কাউসার বমানা 4 নম্বর হই, 5 নম্বর আল কাউসার বমানা সালাওয়াতিল খামস। ও নবী, ফেরেশান ন হইয়ুন। অনরে তারা গাইল দিলি, বেয়াদবি গইল্লি, অনে হষ্ট ন ফাইয়ুন। আঁই আল্লাহ অনর লয় আছি, অনে নবীরে, অনর উম্মতর হাতিরে ফাঁচ ওয়াক্ত নমাজ দি। কৈয়ারবিলর মাইনষ্যে নমাজ ফরিবো দে ফাঁচ ওয়াক্ত, আঁই আল্লাহ সওয়াব দিয়ুম দে 50 ওয়াক্ত। আর এক্কানা হও না। এতাল্লাই অফুতাই মন ন লাগে দো। আঁর নবী হদ্দে নাহারান, নদীত নামি, ইয়াগতাসিলু, যদি গোসল গর, কুল্লা ইয়াউমিন, ফত্যেক দিন, খামসা মাররাতিন, ফাঁচবার গরি। ও কৈয়ারবিলর বাপ ভাইয়াল বেগ উত্তর দ সাই, নবী ফুস লইয়ে দে সাহাবিত্তুন, আঁই নঈমী ফুস লইদ্দি তোঁয়ারাত্তুন, হাল ইয়াবকা মিন দারানিহি শাইউন, দিনে ফাঁচবার গোসল গইল্যে শরীলত ময়লা থাইবো না, খাসরা থাইবো না, শরীলদি গন্ধ বাইর অইবো না? সাহাবী কিরাম যেত্তে ফুস লইল নবীয়ে, সাহাবী কিরাম উত্তর দেদ্দে, লা ইয়াবকা মিন দারানিহি শাইউন। ও নবী, দিনে ফাঁচবার গোসল গইল্লি ময়লা ন থাইবো, খাসরা ন থাইবো। আঁর নবী ডাক দিয়ে দি, মাসালু সালাওয়াতিল খামস, ফাঁচ ওয়াক্ত নামাজর উদাহরণ দিলাম। উম্মত, ফাঁচবার গোসল গইল্যে যেভাবে শরীলত ময়লা ন থাই, ঠিক তেমনি ভাবে আঁই নবীর আশেক অঅলে যেত্তে মসজিদত যায় আঁর মালিকরে রাজি গরিবার লাই ফাঁচ ওয়াক্ত নামাজ পড়িবো। ইয়ামহুল্লাহু বিহিন্নাল খাতায়া, ইতার শরীরত একখান গুনা ন থাইবো। আর এক্কানা বড় গরি হ। তইলি নবীরে আনি দেদ্দে নমাজ, আঁই কিত্তুন হন্দি ওয়াজ গরি বুঝিলি তো বুঝিত পারিবে দে। আল কাউসার বা মানা সালাওয়াতিল খামস, 5 নম্বর হয় আল কাউসার বা মানা কাসরাতুল আসহাবে ওয়াল উম্মতে ওয়াল ইত্তেবা। নবীরে, ফেরেশান ন অইয়ুন, মন ক্ষুণ্ণ ন গইজ্জুন, আঁই আল্লাহ অনে নবীরে কাউসার দান গইজ্জি। কাউসার শব্দর অর্থ, ও নবী, চারগো বেটা, সৈয়দুনা তৈয়ব, সৈয়দুনা তাহের, সৈয়দুনা কাসেম, সৈয়দুনা ইব্রাহিম, চারগো বেটা তুলি লইলিও, আঁই আল্লাহ অনরে 1,24,000 সাহাবী দান গইজ্জে। হুজুর, মক্কা মদিনাত মাজার আছে না? বাংলাদেশত মাজার বিয়াগ্গুন, পাকিস্তানত, ইন্ডিয়া শুধু মাজার আছে দে। মাজার জিয়ারত হই মানষরে ধোঁকা দের দে। আরবর হনিমিক্যা মাজার নাই, ইল্লা হদে হদুন আছে না? অন্য মতে তো আছে না? হুজুর, মক্কা শরীফ মাজার আছে না? হদে নাই, নাই। আঁই হদে আছে তো। ইতে তো গেইয়ে ইতে লুয়াল গইতো, ইতে গেইয়ে ইতে ভিক্ষা গইতো, ইতে ভিখারি। ইতে হন্ডে মাজার হন্ডে কি আছে হইত ফারে না? ইতে হরাত খুজ্জে দে, ইতে হরাতি। ইতে হরাত খুজ্জে দে। মাজার হন্ডে আছে কেনে জানিবু? মদিনা শরীফত মুস্তাফার রওজার ডাগোদিয়ারে জান্নাতুল বাকি শরীফত 10,000 সাহাবীয়ে রাসূলর মাজার আছে। বড় গরি হঅ। আরেক্কানা বড় গরি। মাজার মানে কি? জান্নাত, জিয়ারত চলে। বাংলাদেশত খাজা হালুসা একজন দেই, এন্ডে উগ্গো গম্বুজ অইয়ে দে। তো আঁর নবীর সাহাবী, তবে একজন সাহাবী কান নুজুম, আসমানর তারা, দোয়া গইল্লে কবুল। 1,24,000 সাহাবী অলর বিয়াগ্গুনর উগ্গো উগ্গো গম্বুজ গইল্লে জাগা তাইবো না। এতাল্লাই এন্ডে আমভাবে গরি দিয়ে, কিন্তু জিয়ারত গরিবাল্লাই সৌদি সরকারে রাস্তা গরি দিয়ে, উতর সাইডে ঢুকিবু, গোটা মাজার সাহাবী অলর জিয়ারত গরিয়েরে দক্ষিণ সাইডে বাইরিবু, বড় গরি হঅ। তো মাজার তো আছে। হুজুর, মক্কা শরীফত আছে না? আঁই তোরে বেয়াক্কলর বেচে বেয়াক্কল, তুই তোর দামি শুরু। মক্কা শরীফ আছে মানে? জান্নাতুল মুআল্লা শরীফত। এন্ডে বায়তুশ শরফ হুজুরর মুরিদ অল আছে না? অন্তর দি শোনো, যারা বায়তুশ শরফর পীর সাবর নাম কি? ইবার আগরগো, আক্তার সাহেব হুজুর, আক্তার সাহেবর মাজার হন্ডে? আক্তার সাহেব হুজুরর মাজার জান্নাতুল মুআল্লার পুরানা গেইটুত। 2015 সালত কুতুবুদ্দিন সাহেব ইবা এই বই বই মদিনা শরীফ উগ্গো কিতাব লেহের, ইবার নাম গুলহায়ে আকিদত। আঁরে উপহার দিয়ে। আঁই তো ছোড ছিলাম, এত্তে দাড়িও এল্লে রইয়ে। আঁর বয়স 20 বছর আগে যেল্লে আছিল দাড়ি, এখনও এল্লে। এত্তে যেল্লে চুল আছিল, এখনও এল্লে। ইন্দি এক্কান অই সাদা, ইন্দি এক্কান অই সাদা। তো ইন্দি আঁই যাই, আম্মাজান আয়েশা সিদ্দিকার হুজরার ইমুদি বই বই বাজান, اٹھا دو پردہ، دکھا دو چہرہ، کہ نورِ باری حجاب میں ہے۔ উর্দু নাত ইবা ফরিদ্দে। এত্তে তো আঁর গলাও ঠিক আছে। নাত ফরিদ্দে। ইবা হদ্দে, "بیٹا، کہاں سے آیا ہو؟" আঁই, "چاٹگام شریف سے۔" "او، چٹاگانگ کے نا؟" আঁই, "ہاں، میں چاٹگام شریف کا آدمی ہوں۔" "ارے بیٹا، میں تو خیال کیا تم پاکستانی ہو اور انڈین ہو۔" আঁই, "نہیں ہے، میں پاکستانی بھی نہیں ہے، انڈین بھی نہیں ہے، میں چاٹگام کا آدمی ہوں، بنگلہ دیش کے چاٹگام کی۔" তো হদ্দে আচ্ছা, হদ্দে আঁই ইবে লেকি, ধরো হাদিয়া দিয়ারে, গুলহায়ে আকিদত, 700 নাত। এই আক্তার সাহেব হুজুরর মাজারত যাই, কুতুবুদ্দিন সাহেব তার মুরিদ অল এর মধ্যে জিয়ারত গরের, হুজুর হার? হদ্দে আঁরার পীর সাব হুজুর। আঁই হুজুর, অনারার বাংলাদেশ কে হইন ন পারন না? এন্ডে মাজার দেলি মাইনষে গাইল দেদ্দে, অনারার অনুসারী হদুন, একাই তারারে হইন ন পারন না? আঁরার বায়তুশ শরফ হুজুরর, বায়তুশ শরফর মূল পীর সাব হুজুরর মাজারও মুস্তাফার কাবাত, খানায়ে কাবার পরে জান্নাতুল মুআল্লার পুরানা গেইটুত, লাখ লাখ মানুষ প্রত্যেক দিন জিয়ারত গরে। জান্নাতুল মুআল্লার ভিতরে আম্মাজানর মাজার আছে, সাহাবী রাসূলর মাজার আছে। জিয়ারত চলের, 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 বড় গরি হঅ। আরেক্কানা বড়।